Chaskinakuy willay pachawan katishpaka, Corape wasipi chaskinchik Segundo Fuérez, Otavalo kichwa mashi kan. Paywan rimanakukrinchik 30 watakunata paktachikun Asociación de Creadores del Cine y Audiovisual de los Pueblos y Nacionalidades, Acapana tantari. Imashinata yuyarikunkunata yachana allimari kanka. Alli shamushka mashi, allillachu rikuchikunapi purikunkichik kay punlla allichishkankichik kikinkuna? Pagui mashiku, pagui wawkiku nishun, ñuka llaktamantaka shina nishpa rimarinchik, wawkipura laya, panipura laya, na yapa mashi nishpa rimanchik nachu, chaymanta wawki nipani. Shinami ñukanchik, kay ñukanchik runakuna kawsaymantallata, ñukanchik runa yuyaykunawan, ñukanchik runa shimiwan, ñukanchik runa rikuykunata rurashpa, awashpa, rikuchinahunchik, nachu, kay ña 30 wata washa kallarishpa ña rurashkanchik ñukanchikmantallata, ñukanchik runakunallata. Kunan Casa de la Culturapi rikuchinahunchikka, ashtaka gentekuna, ashtaka runakuna, ashtaka mishukunapash rikunkapak shamunahunchikka, kushihushka kanchik. Rikunahun ñukanchik kawsayta, yari, ñukanchik yuyaykunata rikunahun, paykunapish chayta yachahunahun. Kayta rikuchishpaka shinapallata ruranahunchik, paykunata yachachinkapak, paykunaman rikuchinkapak, imasha kanchik, imasha yuyanchikkunata, imata mikunchikkunata, ima llakikunata charinchikkunata. Runa llaktakuna, llaktakaykunapash kay pacha kutin yuyarinata munanka, imapatak kay tantari wiñarirka? Kay tantarika wiñarishkami kan, Acapana nishpa churarkanchik, Asociación de Realizadores de los Pueblos y Nacionalidades, nachu. Acapana shinallata ña kutin runa shimipika akapana kan, nachu, mishu shimipi nishpaka torbellino, na kashpaka ña kutin huracánpash nita ushanchik. Ñukanchikka runakuna, runa yuyaywan, runa sapi kawsayta shinallata akapana laya hinchiwan muyushpa, muyushpa tukuy llaktakunaman, tukuy mishukunaman, yurakkunaman, tukuykunamanllata rikuchinkapak munanchik, nachu, shina hinchi hinchi samaywan. Chay yuyaywan ñukanchikka wiñachishkanchik, shinallata tukuylla ñukanchikpa wawki panipurakuna kay Ecuador mama llaktapi tukuy kawsakkuna tantanahushpa, Amazoníamanta, Sierra nishun, nachu, Sierramanta, Costamanta, shinallata tukuykuna tantanahushpa, ñukanchik shuklla laya watarishpa ña rikuchi kallarinkapak, ruraykunatapash rurankapapash, nachu. Pikunatak kallarimanka wankurirkakuna kay Acapana tantariman? Acapanapika kunan tukuylla nishpaka kanchik 15pura. Kallarishkanchik, kunan na yarishachu tukuyllata, nishpalla kanchik Rocío Gómez, Eliana Champutiz, Kurubna Huelca, Argentinamanta shamuk mapuche, mapuche mashi, nachu, mapuche wawkipapash, kaypillata ñukanchikwan. Puruwamanta wawkikunapash kaypi kan, tukuyllakuna kaypi kapanchik, 15purakuna kanchik. Kunan pachakama. Ari, 15purakunaka Acapana ukupi kanchik. Kay ukupika ñukanchikllatami tukuyta kanchik, ñukanchikllata camarógrafos, fotógrafos, guionista, ñukanchikllata director nishun, nachu, mishu shimipi nishpaka. Ari, ari. Tukuyllakuna ñukanchikpurakunallata kanchik. Ña kutin rimarishpa ña wankurinchikka ña. Kay tantari wiñarishka pachamantaka imakunamantatik ashtawan llankashkankichik rikuchinkapak? Washa watakunapi nishpaka rurarishkami ñukanchikpa kawsaykunata, ñukanchik imasha mishukuna ñukanchikta sarushka kawsanashkakunamanta rikuchinkapak, nachu, chaykunata rikuchishpa, chaykunata na shina kanachu nishpa ninkapa documental nishkakunata ruray kallarishkanchik. Washakunapika. Kunan ña kay pachakunapika ashtawan ña ruranakunchik ficción nishkakunata, ñukanchik ñawpa rimaykunamanta, ñukanchik imasha kawsanchikkunamanta, ñukanchik imata yuyanchikkunamanta ña ficción, shinallata hasta animación nishkakunamanpash washakunakunchik, nachu, ña. Chay nini mishukuna ruran shinakunatapash ñukanchikpash ña shinatallata ruray kallarinchik, efectos especiales nishkakunawan tukuy ña ñukanchikpash ruray kallarinchik. Chay sumak kan ñukanchik ña kawsayta wasi ukupi rikuchinkapak, shinallata ñukanchik kawsay rurashka kanchamanpash rishpapash imasha ñukanchik, nachu, Estados Unidosmanta o shuk karu llaktamanta shamukkunatapash ñukanchikka ninanta rikunchikka, shinallata ñukanchikpa rurashkatapash karu llaktakunapash shinallata rikuchun. Chay yuyaywan ruranahunchik ña tukuy, tukuy formato nishun shinakunapi, nachu, animación, efectos especiales, ficciones, tukuypi. Kikinmanta rimashpaka imallata rikuchinkapak rurashkanki kay tukuy watapi? Ñukaka ashtawan uchilla rikuykunata rurapani. Cortometrajes nin. Cortometrajes nishun. Ñukaka ashtawan ayllukuna, ñuka ayllukunawan rurapani, ashtawan ñukapa panillata, ñukapa mamitallata, shina llukshin cámarapi, ñukallata ña kutin wakinpi llukshini, paykunatallata cámarawan churani, shina cine familiar nishun mashti mishu shimipi nishpaka, nachu, ayllupurallata rurarinchik. Ñukanchik ñawpa rimaykunamanta rurapani, ñukanchik cuento nin, nachu, mishu shimipika cuento, ñawpa rimaykunamanta, ñukanchik kawsaykunamanta, hampi, imasha hampikunata ruranakunamanta, imasha pampapi, llaktakunapi imata yanunchikkunamanta. Kay kitillikunapika ña chinkanakun shinaka pampapi yanuykunaka, ña kaypika, nachu, yapa arroz, shinakunatalla mikunchik. Ari, ari. Llaktapi mikuykuna, ñukanchik ñawpa mamakuna yanun kashkakunaka chinkanakun shinaka. Chaykunamanta ñuka rurani kay uchilla rikuchikunataka. Wakinkuna nishka runakunapak yuyay, runakunapak yachay, ninchik ciencia y tecnología, sabiduría, chaykuna chinkarikun, chaykunaka mana kunan pachakunapi yachashpaka wawakunaman kutin kutin wiñakkunaman yachachishpa kawsashpaka chinkarikun nishpa. Shinapash kikinkunaka chashnalaya rikuchikunata rurashpaka, chaypichu wakichikunkichik yachachinkapak shamukkunaman, ñukanchikllatak shuktakkunamanpash? Ari, chay yuyay nishkawanllata ñukanchikkunaka ruray kallarishkanchik kay ñukanchik tukuylla kawsaykunamantallata yari. Kunanka nachu uchilla wawakuna chayra wacharishkallata ña tecnología nishka celular, willi willi ninchu. Ari, ari. Celular nishkawanka ña chaypi ñawika chaypi ninanta satirishka wiñarin, nachu. Ñukanchik kawsaypi, ñukanchik wawa kashkapika na chaykunata riksin kashkanchik. Chaymantami kunanka chayta celularpilla rikunakushpaka paykunaka ñana yachakun ñukanchik runa kawsaytaka. Ñana uyaytapish uyan ñawpa rimaykunata. Tayta mamakuna cuento nishun, nachu, ñawpa rimaykunata rimanakushpa paykunaka kay celularwan kashpaka ñana uyan. Chayka chinkarinka. Chayka kunanka ñukanchik kay cine nishka herramientawan kay chay ñawpa ruraykunata rurashpa, ficcionkunapi, animacionkunapi rurashpaka rikuchinkapak munanchik kay celularkunaman, paykunapish chayllapita yallichun, shina celularkunapi paykunapish rikuy kallarichun, chayman ña washakunkapak ñukanchikpish celular ukukunaman, chaypillata ñukanchik rikuchinkapak ñukanchik kawsaytallata. Ari, ari. Chaypipacha na rikun, shinallata ña kutin celular ukuman washakukpika chaypi ña kutin rikuchi ushanchik, ama chinkarichun, nachu, ñukanchik yuyaykuna, ñukanchik kawsaykuna. Hawallachu kashka runakuna ñukanchik kawsayta chay uchilla películas nishkakunapi rurashpa rikuchina? Shinchi kan, shinchi kan. Imatik ashtawanka mutsurin? Ñukapi rikushpa, ñukanchik ñawpa rimaykunata rikunkapaka, nachu, muskuykuna, ñukanchik wampunakuk, imapash ñukanchik kawsaypika na yapa rikuy ushaykunata rimanchiklla. Ña kutin chayta kay videopi rikuchinkapaka shinchi kan, shinata rurankapak, nachu. Alli rikurichun, chay kunan wiñay wawakunaka chayta rikushpaka manllari rikunakuchun, ama puñunayachichun, nachu. Ari, ari. Chayka allikuta rurana kan, chay allikuta rurankapaka ña kutin yachana kan tawkakunata, tecnologiata allipacha yachana kanchik, chayka ñukanchik chayta yachakunakunchik, chayka shinchi kan. Mana tawkakuna kunan manara tiyanchik. Por ejemplo, efectos especiales, animación 3D, shina hawakunapika nara yapa chari tiyanchikka, ashka allikuta nishpaka, nachu. Ñukanchik runakunapika na yapa tiyanchikka shinakunata rurakkuna. Ñuka rurapani animacionta, animador kani. Chayllata rikuni ñukapa wawkipura kay Acapana ukupillata na yapa tiyanchik. Ñukalla wakinpika yanapachun munani, shinapash na yapa charini. Yaku chay yachachina urmanchik, yachakuna kanchik ñukanchik imamantallata shinakunapi. Kay llankaykunata rurankapak pi yanapanchu? Llankaykunapa ñukanchikpura yanaparinchik ashtawan. Estadomanta maskaytaka maskanchik, shina proyectokunawan. Shinchi kan, na yapa tiyan, na yapa tiyan llankaykuna. Chayka ñukanchikllata ña rikuna kanchikka, ñukanchikpurallata wataririshpa, ñukanchikpurallata minka nishun, minkayta rurashpa, ñukanchikpurallata. Kunan ñukapa shuk ña yaya rikuchita ruranakunchik, shinallata kay Acapanamanta wawki panikunawanllata tantanakushpa, ña kay shuk killakupi ña rurakrinchik ña. Mutsurin achka yachana tecnologiasmanta, shinallatak yanaparinkapak, wayka tukushpaka, minkata rurankapak achka karikuna, warmikuna, wawakuna, kay pachapi wiñakuk wamprakuna, kayta yachana, kayta katina mutsurin. Ñukanchik kay tantanakuy, Acapana tantanakuymantaka munanchikmanllari ashtawan tukuylla llaktakunapi yachachi kallarinkapak. Yachachinakushkanchik, ñukallata kay Ecuadorpi, shinallata kay shuk llaktakunapipash, Colombia shinakunapi yachachikushkani, nachu, shina runa llaktakunamanllata. Runa llaktakunamari ashtawan na yachayta charinchik. Chayka paykunaman yachachishpa katinkapak munanchik, ashtawan mirarinkapak. Kipamanka ña usharikpikari alli kanmanllari, 1000 imapash, 1000 cineastas, rurakkuna tiyashpaka alli karinman ñukanchik 1000 rikuykunata rikuchinkapak ña ñukanchik llaktakunamanllata, shinallata ñukanchik karu karu llaktakunamanpash, nachu. Shina ama ñukanchik kawsaykuna chinkashpa rinakuchun, kunanka chinkashpa rinakunmari ñukanchik shimipash, ñukanchik mikuykuna, ñukanchik yuyaykuna tukuy chinkarishpa rin. Chaymantamari ñukanchikka mirarinkapak munanchik, yachachinkapak munanchik kunan wiñay wawakunata, wamprakunata, kuytsakunata. Tukuykuna paykunapash ruray kallarichun, shinash ñukanchik chay ruranakushpa ña paykunapash tikranmari ña ñukanchik alli kawsay sapiman, nachu. Chayka alli kan, chayta munanchik, shina katinkapak munanchik, shinallata kay muestrakunatapash rurash katinkapak ashtawan. Kay muestrakunapash rurashpa katinkapak munanchik ashtawan, na ñukanchikpuralla rimarinkapak, shinallata mishukuna, yurakkuna, tukuykuna ñukanchik kawsaykunata rikushpa paykunapash ña rimari kallarichun, nachu, imasha ñukanchik kashkakunata, paykunapash imasha kashkata, shinallata ña chaywan rikurishpaka ña mutsurishka kan ñukanchik paykuna kawsay, ñukanchik kawsay respetarishpa kawsanata, nachu. Kay 30 watakunata paktachishpa kikinkuna tantarishkankichik kay cineastas runa llaktakunamanta, imallatik tiyakun yalli rikuchinkapak? Kikin nishkanki llaktakunamanta kawsayta rikuchishka, imatik yalli rikurikun? Kay pichka punllakunapi, nachu, kay compañero ñukanchik wawki Puruwamanta paypa rikuchikunata rikuchinanchik, Pillallaw, Navidad de Pollito 3, chay compañero William Leonpa. Cachamanta. Cachamanta, paypa rikuchita rikuchikrin, yallichikrinakun kunan. Chayka kay kimsantikunaka ficción nishun, nachu, ficción nishkakuna kan. Ñawpa rimaykunamantallata rurashka kan, Pillallaw pay ñawpa rimay, Cachamanta ñawpa rimaymanta rurashka kapan. Chayka sumak rikuykuna tiyapan, shuk shuk rikuykuna. Maypita rikuy tukun? Wakinkuna kunanka tecnologíaskunata makipi, kikin nishka shinaka makipi tukuykuna charin. Y maypita rikuy tukun kikinpak llankay, shuktak mashikunapak llankaykunata, kay rikuchikunata rurashka, cortometraje, largometraje, ima shuk ima videokunata rurashkakunata, maypita rikuy tukunkuna, o rantik tukunkuna, o pitatik kayana tukun? Facebookpi, nachu, tukuy kuyurin kunanka, Facebook nishkapi. Kichwapi nishpaka ima ninata, Kamu ñawi nina yari, nachu? Kamu ñawipi charinchik. Shinallata kay ñukanchikpa tantanakuypa Acapana nishkata maskapankichik Facebookpi, y chaypi ña tari ushapankichik. Chaypi rikuchinakunchik ñukanchik wawkipura rurashkakunata, chaypi ña. Chaypi churankichik, chaypi rikuchun. Churanakunchik tukuy llankaykunata. Churanakunchik, chaymanta ña shuk shuk, imasha nishun, canalkunaman, shinakunaman pushan. Ñukapaka shuk canal kan, pero chaypi ña kutin chaypi churanchik, ña chaymanta ña rikunkapak rinalla ña kan. Chayta charipanchik Facebookpi, chaymanta ña igual mensaje imatapash killkamunalla kapan. Shamuk watakunapakka imatatik muskukunkichik Acapana tantari ukumanta, cineastas runakuna, pueblos y nacionalidades ukukunamantaka? Imata ruranatik muskunata charikunkichik? Shamuy watakunapaka hinchiyachinkapak munanchik, ñukanchik yachakuy wasita rurankapak munanchikman, nachu. Yachakuy wasita kashna ruranakunamanta yari. Mishu shimipi nishpaka escuela de cine, nishun, de los pueblos. Ñukanchik rikuykunamantallata, ñukanchik yuyaykunawan yachachinkapak imasha ruranakunata. Shinata munanchikman, shinallata ashtawan, ashtawan yaya rikuchikunata rurashka katinkapak, nachu, tukuy llaktakunapillata. Kunan punllakunapika Quito villallapichu rikuchikunkichik, mana kashpaka kikin llaktakunallapita kay 30 watakunata yuyarishpa llaktakunawanpish willana tukun? Ari, kunan kay killaka kay Quitopilla rikuchinakunchik. Chaymanta ñukanchik yuyayka kanmi llukshinkapak llaktakunamanpash rikuchinkapak. Shinapash kullki hawamanta ashta ninan hinchi kashka, chayka ashakuta ñukanchikpash rikunara kanchik imashapacha llukshi ushanchik, nachu. Llaktakunaman rinkapapash ña kutin kullkimari, nachu. Mashi Segundo, kikinpak tukuri shimi, convidashpa sakipay kay rikuchikunaman shamuchun. Shinallatak ña yuyachishkanki kikin, kay Facebookman yaykushpa kay Acapana tawka llankaykunata rikuy tukunkichik, munay tukunkichik. Wakinkunaka kikin llaktapi ima películas, ima cortometrajesta ruranata munakun, kikinkunatapash chaypi kayachun, convidachunpash, richun llaktakunaman yanapachun. Tukuy wawki panikunata, tukuylla llaktakunapi uyanakukta, kichwata uyakkunata convidapani, nachu. Kay ñukanchikka Acapana nishka tantanakuy kapanchik, Facebookpi maskay ushapankichik Acapanata churashpa. Chaypimi ñukanchikka kapanchik ñukanchik kawsaykunamanta, ñukanchik yuyaykunamanta, ñukanchik mikuykunamanta, kay cine nishkata ruray kallarinkapak, ña na mishukuna ñukanchikmanta rimanakuchun, shinapash ñukanchikllata rimashpa katinkapak ñukanchikmanta, nachu. Ama mishukunaka ña rimashpa kuchun, ñukanchikpash shimita charikkuna kanchik. Chaymantami convidapani kay punllakuna, kunan, kaya, kay viernes punllakaman tiyapanra rikuchikuna. Shamupaychik Casa de la Cultura nishkapi, ishkay rikuchi tiyapan, shukka 5 chishi pachata, shukka ña kutin 7 chishi tutata, nachu, ña kapan. Chaypillata rimarikunapash tiyapan, kashna ñukanchik imasha ruraykunamanta tiyapan, shamupaychik rikunkapak. Shinallata imatapash kikinkunapak llaktapi rikuchinkapak munashpa, llakta imasha wiñarishka, llaktamanta ñawpa rimaykuna ima tiyakpi, chaykunata videopi, cinepi rurankapak ima munashpa, yanapayta munanakushpaka ñukanchikta Acapana Facebookpi maskamupaychik, killkamupaychik. Ñukanchikka maymanpash yanapankapak rinkapak ña kaypi shuyanakupanchikmi. Mashi Segundo Fueres kay pachapi riksichishka Asociación de Creadores del Cine Audiovisual de Pueblos y Nacionalidades tantaripak kawsayta, llankaytapash, kikinkunapak muskuykunatapash ashtawanpash kaypi uyashkankichik. Shukta rikuchikunapi ima tiyakpika kayman shamupanki parlankapak, ñukanchik llaktakunapi uyachinkapak, kaypimi runa cineastaskuna tiyan nishpa yuyachishpa katinkapakpash. Yupaychani tukuyllakunatallata. Chashnami Chaskinakuy willay pachawan katipanchik. Katipanchik.